Piyrszy dziyń lata. Gryfno powiarka, tela, co niy po naszymu. Gdy święty Jan łąkę kosi, byle baba deszcz uprosi. Kuknijcie. Zaś baba, do siyngi miynie baba, rŏz styknie, bo terŏzki ze blank inkszyj zorty. Łōńskigo roku, kole świyntego Jōna, berołech sam ô tych wszyskich zwykach skuplowanych ze ôstatkym wiesny i napoczniyńciym lata. Za pora dnioszkōw bydymy mieli już zaś lato. Jake ône bydzie, niy idzie terŏzki pedzieć. Ale napocznie sie i szlus. A kej świynty Jōn, to sobōtki, noc świyntojońsko, we kerej wszysko może sie przidarzić, wszysko je myglich i wszyske. Downi, downi, na to niy poradzili sie doczkać. Już we 16. wieku jedyn istny, kery mianowoł sie Marcin z Urzyndowa, szkryfloł bōł coś takigo, jo to po naszymu rzyknã. U nos we wilijo świyntego Jōna niewiasty fojery polyli, tańcowali, śpiywali, dziobła w zocy i w rzykaniu mieli. I polyli srogie fojery, bez kere niyskorzij młodzioki skokali, bo wszyske na isto wierzyli, co po takim skokaniu bez ôgiń i po tańcowaniu nic, ale to nic niyszczysnego, aże na bezrok do świyntego Jōna przidarzić sie niy może. Jeszcze jedne, bez ta fojera nojlepszyj było skokać porami. Tako pora, wiycie, kej już przekopyrtła bez ta sobōtka, bez ta blandera, mogła sie niyskorzij na cołko noc stracić we lesie abo kajsik we stodole. Miarkujecie, ô czym jo sam godōm, prowda? No i ciepali na rzyka. Niy do jakigoś rybnioka. Ino na rzyka. Wiōnki ze świyntym ôgniym, coby tyn ôgiń poszoł aże do morza podle powiarki, że kej świynty Jōnek, ciepnym se na woda wiōnek. To było ô baba. To nojkrōtszŏ noc. I ôd starego piyrwyj, ôd zawdy, jeszcze pokiyl Jōn Krzciciel sie niy urodziył, była to na isto dziwoczno, połno uciechy, muzyki, tańcowaniŏ, chichraniŏ, szpasu i zbereźnictwa. Kej ci już wszandy przikludziyło sie chrześcijaństwo, kapelōnki zwekslowali te ludowe świynto ze Jōnym Krzcicielym, coby jakoś ludziom zakŏzać tego pogańskigo hacharstwa i, jak to terŏzki mōndroki godajōm, seksualnego ôspasaniŏ. I chociŏż zwekslowali patrōna, wiela tam sie niy zmiyniyło. Młodzioki dalszyj bajstlowali uciechy i balangi, biesōm nojmilejsze, a Pōnbōczkowi ôbmierzłe, ejklich. Gryfnie to napisoł taki mōndrok poeta, kery sie pisoł Kasper Twardowski. Wszyscy na rozpust, jako wyuzdani, idą bylicą w poły przepasani, świerkowe drzewa zapalone trzeszczą, dudy z bąkami jako co złego wrzeszczą, dziewki muzyce po szelągu dali, ażeby skoczniej w bęben przybijali. Włodarz jako wódz przed wszystkimi chodzi, on sam przodkuje, on sam rej wodzi, i za nim jak pszczoły drużyna się roi, a na murawie beczka piwa stoi. Co który umie, każdy pokazuje, ten skacze wierzchem, płomienie strychuje, ów pożar pali, drudzy huczą, skaczą, aż ich dzień zdybie, to wżdy się obaczą. Gryfniste sztrōfki. Napoczynali sie tyż roztōmajte wrōżby. Tela, co dzisiej niy byda tego sam spōminoł, a ino byda rzōndziōł ô tych roztōmajtych czarach, czarownicach, heksach, coby już do ôstatka ôstać przi babach, ôd kerych żech dzisiej napocznōł. Tak ci już ôd zawdy było i że wszysko, co czowiek niy poradziōł spokopić, co niy poradziōł genau wytuplikować, chorobska, umieranie, gradobicie, ulichy, lebo ôgiń ôd pierōna, kery poradziōł i cołko dziedzina zgorać, ściepowoł to na roztōmajte czary, czarownice, heksy. No ale tyż te czary mieli czowieka hilfować ôd złego, ôd wszyskigo, co niyszczynsne, a heksy, nikej heksy. Tyż już ôd dŏwiyn dŏwna furgali w lufcie na mietłach, na hercowach, na nieckach, na wszyjske gōry, kere były glacate, znaczy sie łyse. I czy to bydzie Monte Calvo, Chaumont, Kahlenberg, lebo naszo Łysogōra, wszandy tam te heksy wyrobiali do kupy z dziobłami breweryje i ludziskōm na paskuda, na ôstuda hilfowali sie słōweczkōma. Płot niy płot, wieś niy wieś, a ty nos, biesku, nieś. Fto bōł mōndry i patyrny, to suchoł tego Morcina z Urzyndowa, kery na sōm ôstatek 16. wieku rzōndziōł, co habiny, asty ze sztachlokōw, do kupy ze liściōma, powtykane bele kaj we ôknach, we dźwiyrzach, czary jakeś i inksze gusła ôdegnajōm. No ale mōmy hnet za pŏra dni ta świyntojońsko noc i napocznie sie lato. Napocznie sie w tyn czŏs, kej je nojdugszy dziyń i nojkrōtszŏ noc. Bez ta noc za downiejszego piyrwy wszyjske frele, dziołchy samotne ciepały wiōnki na woda, kaj była jako rzyka, i kaj to, kaj niy, to ciepały bele kaj na trowniol. Terŏzki tyż poradzōm stracić te wiōnki i to niy ino we ta jedna noc. No i niy ino samotne. Niywtore to sie dziepiyro we marcu na bezrok spamiyntajōm po basisku, tak wele Zwiastowaniŏ Pańskigo. No, możno krōm tych dziołchōw, kere sie za takigo zawalaca, z kerym wiōnek stracili, wydajōm. A niyskorzyj, dyć możno być i tak, nikej u Zefla ôd Gerliszki. Wiysz, Maryjko, we śniku zdało mi sie, iżech kipnōł, iżech umrził, pado Zefel do swojij staryj. Niy godej, niy godej, to ci żeś chyba zarozki dostoł sie do piekła, niy? A dyć niy, Maryjko, niy, bo jak mie ino świynty Pejter ôbŏczōł, to zarozki wziōn mie per arm pod parza i pedzioł: Ty to, Zefel, pōndziesz do nieba, bo jŏ znōm twoja starõ. No ale fto tam jeszcze bŏczy dzisiej ô tyj świyntojońskij nocy, ô wiōnkach, ô skokaniu bez fojera? Spōminōł Ojgyn z Pnioków.